Sabanita, la región Nedrini de la comarca Ngöbe Buglé, haciendo entrevista especial, aprovechando, pues, el segundo encuentro que se hizo entre las autoridades tradicionales, los gobiernos locales y administrativos y del gobierno central, en este caso los gobernadores y el viceministro de Asuntos Indígenas y los diputados de las tres regiones del 12-1, 12-2, 12-3. Pues aprovechamos hoy conmemorando el mes internacional de los pueblos indígenas que está en proyecto, sin embargo ya se ha estado ejecutando en la comarca. Aprovechamos, pues, tomar en cuenta alguna de la parte idiomática como medio de comunicación, tomamos la parte idiomática, pues conversamos con varios en diferentes puntos dentro de aquí de la sala de Sabanitas, en el Consejo Comarcal de Coordinación con todos los consejos de representantes, alcaldes, caciques locales, caciques regionales, y hablamos, y le pedimos a ellos que hablara y saludara en ngöbere por lo menos. Eso ayuda a rescatar y fomentar y desarrollar la parte idiomática y la cultura de nuestro pueblo indígena ngöbe y buglé. Así que lo dejo con esto, así que lo dejo con algunas entrevistas especiales de Mes Internacional de los Pueblos Originarios, la parte idiomática. Así que escuchen cómo se desenvuelve cada uno de ellos en ngöbere. Ñantöre ja mräkätre, monsotre, kiakätre. ¿Mun tä dre nuene nere? ¿Mun tä comida tori raia? ¿Mun tä comida tori raia? ¿Ñobätä, gwi mrö ñakare ya? Ñaka. ¿Ñobätä? ¿Meye ñakare ya? ¿A mä meye tä, mä meye tä medente, mä meye nüne medente? Hotainde. ¿A ñobätä mrö ñakare? A mun tä kaibe nere, kite nini be te, kungwore basare nere. Nun comida tö ya, kä ñaka. ¿Ye be dre kräke mun kia? ¿A mä chi? ¿Dre kräke mä ki? ¿Mä tä ja tötike ya? ¿Mä tä tärä we kiade ya? ¿Mä tä ja tötike medente? Kuerima ya. ¿A representante mäkwe kä ño? Ñan gare mäe. ¿Blita gare kwin suliare mäe? ¿Ngäbere arato? Arato ya. ¿A mä tä nüne medente? ¿Pueblo Nuevo ya? Era, ¿Pueblo Nuevo ye kädekata ño ngäbere? Ñan gare mäe. A mä chi, ¿mä tä dre nuene nere? Mä tä basare ya. ¿Dre kräke mä ki basare? ¿Mä ki mrö tuen arato ya? Bene kwin dere, goma nti tä nete, Consejo Comarcal Sabanita, i anga wadi biti nete, i iti ari bere moki mun ki biare, medente redi mun tä, mun ki biare hira hira. Kwin dere, jökrä kwin dere, ti mräkätre, Ngäbe Bugle ngwaite, chuitre arato abko. Kukwe nikwe bäri, ani blite kukwe nikwete käne, abti abko kukwe chui doe käne mä blite bäri ja kukwere käre, kukwe kwatre wadri ngäbe tökwä tökwä kira ye kä kukwe mi ani dia ngäbe ja kukwe ye mi ani dine abko ta ani mi dia te käre. Ja di gare bäri abko. Buglere. Guna, anmar nuedi, suma ite ma, anmar we, Día Internacional Pueblo Indígena we anmargadi, Ngäbe Bugle. Oye, el compañero hablando dos idiomas, guna y ngöbe, eso es muy importante. Quiere chitane ngöbere. Bueno, ti brä, ti ni brä, ti tä basare ngäbetre nekri, Nidrini nekri, ti Kädriri, ti tä basare ngäbetre nekri. Kä ni ti nuäre jökrä, ti nekri. ¿Representante mäkwe kä ño? Representante tikwe kä Uribe Jiménez Balsa. ¿Ye tä nuäi, krade gradre? ¿Nguyana tä nuäi? 25, ruäre 30, ruäre 35. A, ¿ye ngäbe kräke, chui kräke, precio tä ja kwrere? Brai dika. Brai dikaro ya. A, ¿ye jökrä mäkwe ya, jökrä tä sere ye mäkwe? A, ¿artesanía mäkwe kä ño? Emanuel ya. ¿Ye tä medente, ngäbetre tö jondron kökai angwane rika kökö mäe? ¿Tä medente? Honomdi. ¿Ye medente? A, Hato Julí. A, ¿ye corregimiento mete? Hato Julí. ¿Representante mäkwe kä ño? A, ¿nü nete Sabanita medare ya, o gätä bätä ya? Nü nete, hago programa después de canin 12 de me kita segua. A, ya, mä raba saludo bien kokro de tango dre. Köbö kwin dikaro dere mantre, ti brä köbö kwin kärere mun kräke porque Ngöbö köbö kwin dimi dere bona ni käne bäri dikaro, ni basakä, ni mikakä, ni brijagra, ni tiago korba kudo dikaro tiga i. Servi da ti wane, ne abko ti brä kärere arato ke mono ba tuku dare arato kege tierra. Ne abko ti brä kärere.